Bơi tam rưỡi. Sao? Cũai mà tao trì nào, cũai chu cheq tàu. Ha, cũai nào. Ha, nâi nó mọc, cũai chán, cũai pơi chịu. Khuôn nâi bên. Ui, toâq cachoc cái tay nâi ma chóq chu ki cũng lâu lắm đấy. Ma cứq la cachoc cái nào ra. Lửa hơi khô khô đó kìa. Cái tay. Vâng. Chờ lại nè, bật lại nè. Sabát nia, sabát nia, sễm ai ơi. Phát sóng yỗn nâi, đi quay nhêng. Yỗn nâi nheq nô ba táq loah. Sabát nia, sabát sarái. Sabát nia nè, sễm ai ơi. Cái ruang, cái ruang. Này chuyên gia cái ruang. 11 người xem. Vừa cái ruang vừa rabán con. Ốc của tôi chỉ kẹo cái vui. Gì đâu. Tao lấy cái lui. Cái ruang, táq ruang. Nè, chóq chóq nè, tâng ki, ki. Bơ, chu la cái mồi tễ, chu ki, chu nâi. Ki chóq cái tên cái ấy, đừng tao. Đây, cái ruang, cái ruang. Ki tễ ăn tuột à. Đây là thợ chính. Mình là thợ phụ. Làm chi cũng thợ phụ thôi. Thả rèn cái thằng chụp lồng này. Cái, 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 cái. Cái cần kẹt bên mẹ con trâu đó. Đây, chị nhìn cho nó. Tuôn táq đang trôi cha. Táq cái y kinh. Nen, nen. Nen, ai lu jal sau jal ni au mu. Leh. Ana lu ini ya ru nak tu ya. Pă tăt lai bĕ, kĕ lai lĕ siă. Nô, sabát nia bĕ, sễm ai. Kĕ thơ chĕ nhŭp. Tạm biệt 500 anh em. Cụ thể là năm